ܓܒܪܐܝܠ، ܘܐܕܝܐ ܒܬ ܗܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܣܦܪܘܬܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܗܝܓܗ ܐܢ ܗܘܐ ܥܕܢܐ ܒܕ ܕܥܪܚ ܠܐܢܐ ܘܒܠܟܐ ܕܡܨܚ ܫܡܥܚ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܘܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ internet، ܐܢ ܡܫܟܚܚ ܪ̈ܘܐ ܩܕ ܡܨܚ ܫܡܥܚ ܠܗ. ܦܩܘܕ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ. ܗܠܒܬ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܐܝܩܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ. ܗܠܒܬ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܐܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܕܟ ܓܪܒܢ ܪܒܐ ܒܟܪܝܘܬܐ ܘܒܢܝܡܘܬܐ ܝܗܒܢ ܚܕ ܢܘܗܪܐ، ܝܢ ܚܕ ܥܕܢܘܬܐ ܟܪܝܬܐ ܒܘܬ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܒܘܬ ܠܫܢܐ ܠܐ ܗܡܙܡܚ ܕܝܘܣܦ ܘܐܘ ܡܪܢ ܪܒܝܬܐ ܗܡܙܡ ܠܗ ܪܒܐ ܒܢܗܝܪܘܬܐ ܒܘܬ ܠܫܢܐ، ܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܘܥܬܝܪܬܐ. ܒܡܬܚܐ ܠܩܘܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܩܘܪܒܐ ܠ5000 ܫܢ̈ܐ ܒܠܟܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܦܠܝܓܐ ܝܘܚ ܠܕܐܗܐ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܝܢ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܠܬܪܝ ܕܘܒܩ̈ܐ. ܕܘܒܩܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ ܘܡܠܟܘܬܐ ܕܐܫܘܪ̈ܝܐ. ܘܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܝܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܕܝܠܗ ܡܢ ܐܢܐ 2000 ܫܢ̈ܐ ܝܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܡܢ ܬܐܝܬܐ ܕܡܪܢ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܘܗܠܐ 21 ܕܪܐ ܝܢ ܕܘܪܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܗ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܚܕ ܡܫܩܠܐ ܝܢ ܚܕ ܙܒܢܐ ܡܢ ܕܐܢܐ 21 ܕܪܐ ܦܘܠܝܚ ܠܫܒܥܐ ܕܪ̈ܐ، ܩܕ ܗܘܝ ܬܠܬ ܕܪ̈ܐ ܫܒ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ ܒܪܒܪ. ܩܕܡܝܬܐ ܗܡܙܡܚ ܒܟܪܝܘܬܐ ܒܘܬ ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܗܠܒܬ ܐܝ ܣܦܪܝܘܬܐ ܪܒܐ ܓܡܝܪܬܐ ܝܗܘܐ ܘܥܬܝܪܬܐ، ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ ܠܐܝܕܢ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܣܪܛܐ ܕܨܨ̈ܐ، cuneiform. ܟܬܝܒܐ ܒܣܪܛܐ ܕܨܨ̈ܐ ܥܠ ܟܐܦ̈ܐ، ܥܠ ܠܘܚ̈ܐ، ܥܠ ܒܢܝܢ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܛܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܕܗܘ ܙܒܢܐ. ܒܚܒܫܐ ܝܠܗ ܣܛܘܪ̈ܝܬܐ، ܝܥܢܝ mythology، ܕܝܢܐ ܒܓܓܠܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܘܬ ܒܪܝܬܐ ܘܒܪܢܫܘܬܐ، ܐܝܟ ܐܝܢܘܡܐ ܐܝܠܝܫ ܘܟܘܬܫܐ ܕܓܠܓܡܫ. ܓܠܓܡܫ ܝܢ ܗܘܡܣܐ ܕܓܠܓܡܫ ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ ܠܚܝܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ، ܕܒܥܐ ܚܝܐ ܘܦܪܩ ܡܢ ܡܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܬܘܝܐ ܣܒܒ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ ܠܒܪܢܫܐ، ܝܢ ܚܠܩܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ ܡܘܬܐ، ܟܡܐ ܕܗܘܐ ܚܝܐ ܝܪܝܟܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܓܠܓܡܫ ܠܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܡܩܘܡܝܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܦܘܠܚܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܘܫܦܝܪ̈ܐ ܫܒܩ ܠܗ ܘܕܟܪ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܠܕܐܗܐ ܐܪܥܐ ܒܬܪ ܡܘܬܐ. ܠܐ ܡܨܐ ܚܝܐ ܩܐ ܡܬܚܐ ܕܙܒܢܐ، ܐܡܝܢܐܝܬ ܝܢ ܬܐܘܡܐܝܬ، ܐܝܢܐ ܡܨܐ ܕܫܒܩ ܚܕܟܡܐ ܕܟܪ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܦܐܫ ܕܟܝܪܐ ܫܡܗ ܒܛܒܘܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܐܝܬܢ ܚܟܡܬܐ، ܐܝܬܢ ܡܬܠ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܙܡܪ̈ܐ ܕܗܘ ܙܒܢܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܟܠܗ ܡܕܟܪܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܘܫ ܡܫܡܗܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܣܛܘܪܬܐ ܕܐܝܢܘܡܐ ܐܝܠܝܫ ܝܠܗ ܣܛܘܪܬܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܐܝܟ ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܒܠܝ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܬܝܬܐ ܐܗܐ ܒܪܝܬܐ ܠܐܝܬܘܬܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܫܘܪܝܬܐ ܡܢ ܐܠܗ̈ܐ ܘܚܪܬܐ ܒܪܢܫܐ ܘܐܪܥܐ ܘܟܘܟܒ̈ܐ ܘܫܡܫܐ، ܘܡܘܕܝ ܗܘܐ ܝܥܢܝ ܥܠܬܐ ܕܒܪܝܬܐ ܕܐܢܐ، ܣܛܘܟܣ̈ܐ، ܝܢ ܕܐܢܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܒܪܝܬܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܐܢܐ ܐܠܗ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܫܡܫܐ، ܐܠܗܐ ܕܡܛܪܐ، ܐܠܗܐ ܕܦܘܚܐ، ܐܠܗܐ ܕܪ̈ܘܕܢܐ، ܟܠܗ ܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܓܫܡܘܢܝܗܝ ܓܘ ܚܕ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܪܫܐ ܕܐܠܗ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܚܕ ܐܠܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܘܪܝܬܐ ܗܘܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪ̈ܝܢ ܒܝܕ ܐܒܗ̈ܬܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܒܠܝ̈ܐ، ܕܡܛܝ ܗܘܘ ܠܚܕ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܚܕ ܐܠܗܐ ܝܚܝܕܝܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܬܪ ܗܕܟ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܦܝܫܬܐ ܓܘܫܡܢܬܐ ܘܢܛܪܬܐ. ܐܗܐ ܒܟܪܝܘܬܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܒܘܬ ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܒܬ ܐܬܚ ܠܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ، ܝܢ ܕܘܒܩܐ ܬܪܝܢܐ، ܕܝܠܗ ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܒܚܒܫܐ 2000 ܙܘܕܐ ܫܢ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܐܘܦ ܣܦܪܝܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܪܒܐ ܥܠܝܬܐ ܘܥܬܝܪܬܐ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܢܛܪܬܐ ܠܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ. ܣܗܡܐ ܡܢܗ، ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ ܘܕܝܪ̈ܝܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܟܗܢ̈ܐ ܝܢ ܪ̈ܒܢܐ ܝܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܓܘ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ. ܐܢܐ ܣܝܡ̈ܐ، ܐܢܐ ܟܬܒ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܕܐܢܝ ܙܒܢ̈ܐ، ܒܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܒܐܝܕܐ، ܒܣܪܛܐ ܕܐܝܕܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܘܦܠܚܐ ܠܣܪܛܐ ܕܨܨ̈ܐ ܐܝܟ ܐܒܗ̈ܬܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܩܕܡ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܫܘܪܝܐ ܝܢܐ ܡܦܠܘܚܐ ܠܣܪܛܐ ܕܐܠܦܒܝܬ. ܐܗܐ ܐܠܦܒܝܬ ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܪܘܝܚܬܐ، ܠܐ ܡܨܚ ܥܒܪܚ ܓܘܗ ܐܕܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܒܗ̈ܬܢ ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܗܝܟ ܣܪܛܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܣܪܛܐ ܕܐܠܦܒܝܬ، ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܩܪܝܐ ܐܪܡܝܐ ܝܢ ܣܘܪܝܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܣܪܛܐ، ܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܢܝ ܕܒܝܚܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ، ܡܢ ܟܫܝܪܘܬܐ، ܡܢ ܪܢܝܐ، ܡܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܡܢ ܫܗܪܬܐ ܕܠܝܠܘ̈ܬܐ، ܩܕ ܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܕܐܢܝ ܣܝܡ̈ܐ ܥܠ ܕܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܝܗܘܘ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܝܗ ܘܕܒܝܚܐ ܓܢܝܗܝ ܩܐ ܕܝܗ. ܗܕܟܐ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܡܠܦܢ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܡܨܚ ܟܠܗ ܡܕܟܪܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܒܘܫ ܡܫܡܗ̈ܐ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܪܒܐ ܘܡܪܝ ܢܪܣܝ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܟ ܡܪܝ ܒܒܝ، ܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܕܡܪܓܐ، ܥܒܕܝܫܘܥ ܨܘܒܐ، ܒܪ ܥܒܪܝܐ، ܒܪ ܡܥܕܢܝ، ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܡܘܬܒܚ ܓܘܗ 50 ܟܬܒ̈ܐ، ܝܢ ܣܝܘܡ̈ܐ ܡܫܡܗ̈ܐ، ܡܢ ܡܢܝܢܐ 300 ܝܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܓܠܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܘܗܠܒܬ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܓܘ ܪܒܐ ܓܓܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ، ܝܢ ܚܩܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܬܐܘܠܘܓܝܐ، ܝܢ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܐܦ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܗܪ ܗܕܟ ܚܟܡܬܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܐܘܪܚܐ ܕܪܒܢܘܬܐ، ܕܝܪܝܘܬܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܕܓܘܪܐ، ܝܢ ܕܝܪܬܘܬܐ، ܝܢ ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܪܫܡܝ ܝܢ ܣܝܡܝ ܚܕ ܟܗܢܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܩܢܘܢܐ ܕܡܪ̈ܥܝܬܐ، ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܦܘܠܝܐ ܐܢ ܡܪ̈ܥܝܬܐ ܒܝܠ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܝܢ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܝܢ ܩܫܝܫܐ، ܝܢ ܡܫܡܫܢܐ، ܟܠ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܘܡܘܪܝܙܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܓܘ ܓܓܠܐ ܕܐܣܛܪܘܢܘܡܝܐ، astronomy، ܘܟܬܝܒܐ ܝܢܐ mathematics، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܒܕܘ ܙܒܢܐ، ܐܣܝܘܬܐ ܝܢ ܕܟܬܘܪܘܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܪܒܐ ܐܣܝ̈ܐ ܕܟܬܘܪ̈ܐ ܡܫܡܗ̈ܐ. ܚܡܘܪܒܝ، ܩܢܘܢܐ ܕܚܡܘܪܒܝ. ܩܢܘܢܐ ܕܚܡܘܪܒܝ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܕܘܒܩܐ ܬܡܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܩܢܘܢܐ ܕܥܕܬܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܘ ܟܬܒܐ ܐܚܪܝܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܢܛܝܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܥܒܕܝܫܘܥ ܨܘܒܐ، ܡܛܪܢ ܕܨܘܒܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܨܘܒܐ. ܝܠܗ ܣܘܢܗܕܘܣ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܩܢܘܢܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ ܪܘܫܡܝܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܐܢܝ ܝܢܐ. ܒܠܟܐ ܕܗܘܝܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܡܢ ܪ̈ܫܢܐ ܕܥܕܬܐ، ܡܕܒܪ̈ܢܐ ܕܥܕܬܐ، ܠܒܘܬ ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܙܒܢܐ ܘܡܛܘܪܢܘܬܐ ܕܚܝܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܓܘܢܐܝܬ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܗܘ ܟܬܒܐ ܕܦܝܫܐ ܪܫܝܡܐ ܒܕܪܐ 13. ܐܢܐ 700 ܫܢ̈ܐ ܗܪ ܐܢ ܩܢܘܢܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܢܛܝܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܐܦ ܗܝ ܒܟܠܚ ܡܢܗ، ܝܥܢܝ ܣܦܪܝܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܐܝܟ ܡܘܕܟܪܝ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕܩܪܚ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܐܦ ܠܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܥܬܝܩܐ ܡܢ ܐܬܘܪܝܐ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܒܣܪܛܐ ܕܐܠܦܒܝܬ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܪܐ 19 ܦܪܝܫܐܝܬ، ܗܠܒܬ ܐܢܝ ܫܘܪܝܐ ܝܠܗ ܩܕܡ ܕܐܢܐ، ܐܒܗ̈ܬܢ ܒܟܬܒܐ ܒܠܫܢܐ ܕܪܝܐ، ܠܥܙܐ ܕܘܟܬܢܝܐ. ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܩܪܝܐ ܚܕܬܐ، ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܒܘܫ ܥܬܝܩܐ ܡܢ ܣܘܪܝܝܐ، ܠܥܙ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܘܚܕܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܝܐ ܐܒܗ̈ܬܢ ܓܘܗ، ܐܢ ܗܘܝ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܝܢ ܗܟܪܝ، ܝܢ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܝܢ ܓܪܒܝܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܥܝܪܩ ܕܐܕܝܘܡ، ܟܠ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܝܢ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܠܥܙܐ ܕܘܟܬܢܝܐ، ܐܝܟ ܗܡܙܡܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܦܢܝܬܐ ܕܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘܗ. ܘܐܗܐ ܠܫܢܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕܥܕܬܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܪܒܐ ܡܢܢ ܠܐ ܡܨܝ ܦܪܡܝ ܠܗ ܐܢܐ ܣܝܡ̈ܐ ܝܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܐܠܐ ܗܘܝ ܩܪܝܐ ܒܗܘ ܠܫܢܐ. ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܒܝܬܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܒܝܠܦܐ ܝܘܚ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ، ܘܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܠܐ ܒܪܝܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܒܩܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܙܒܢܐ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܣܘܕܝܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܫܢܐ ܣܘܕܝܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ. ܠܫܢܐ ܣܘܕܝܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܗܡܙܡܬܐ ܐܚܟܝ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܠܫܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܠܐ ܡܨܚ ܩܪܚ ܠܗ ܐܚܟܝ ܣܘܕܝܐ، ܣܒܒ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܦ ܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ. ܓܪܒܝ̈ܬܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܟܬܒܬܐ ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܝܗܘܐ، ܡܨܚ ܡܕܥܪܚ ܠܗ ܗܠ ܕܪܐ 16 ܝܢ 15، ܝܥܢܝ ܐܢܐ 500، 600 ܫܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܓܪܒܝ̈ܬܐ ܦܫܝܛ̈ܐ ܘܕܘܟܬܢܝ̈ܐ. ܒܚܕ ܡܢܝܢܐ ܒܨܘܪܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܓܘܪܒܐ ܝܢܐ ܕܟܬܒܝ، ܐܢ ܗܘܝ ܓܘ ܐܠܩܘܫ، ܐܢ ܗܘܝ ܓܘ ܗܟܪܝ، ܐܢ ܗܘܝ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܐܝܢܐ ܓܪܒܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܪܝܐ ܦܐܫ ܡܛܘܟܣܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܩܢܘܢܝܬܐ ܘܦܐܫ ܟܬܝܒܐ ܘܦܪܝܣܐ ܒܪܘܝܚܘܬܐ ܝܠܗ ܡܛܝܬܐ ܕܡܫܚܕܢ̈ܐ ܝܘܪܘܦܢܝ̈ܐ، ܡܥܪܒܝ̈ܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܐܘܪܘܣܢܝ̈ܐ، ܝܢ ܐܡܪܝܟܝ̈ܐ، ܝܢ ܐܢܓܠܣܢܝ̈ܐ، ܦܪܢܣܝ̈ܐ، ܠܦܢܝ̈ܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܦܪܝܫܐܝܬ. ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܒܫܢܬܐ ܕ1832 ܡܛܝܐ ܝܢܐ ܐܢܐ ܡܫܚܕܢ̈ܐ ܝܘܪܘܦܢܝ̈ܐ ܡܥܪܒܝ̈ܐ، ܫܘܪܝܐ ܝܢܐ ܡܬܘܒܐ ܡܛܒܥܝ̈ܬܐ ܘܦܪܣܐ ܣܦܪ ܝܘܡܐ، ܣܦܪ ܙܒܢܐ، ܒܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܗܡܙܡܬܐ ܝܘܡܝܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܗܡܙܡܬܐ ܒܝܬܝܬܐ، ܗܡܙܡܬܐ ܝܘܡܝܬܐ، ܠܚܕ ܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ. ܘܒܪܝܐ ܝܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܚܕܬܐ. ܐܝܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܒܙܘܕܐ ܠܒܫܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܠܒܘܫܐ، ܚܕ ܓܘܠܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܦܪܝܫܐ ܡܢ ܣܦܪܝܘܬܐ ܥܕܬܢܝܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܩܕܡܬܐ، ܝܗܘܐ ܬܘܨܒܬܐ ܝܢ ܬܘܚܒܬܐ ܓܘ ܚܕ ܩܠܒܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܘܬܘܕܝܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܦܪܝܫܐܝܬ. ܐܦܢ ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܓܘܢܐܝܬ، ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܡܬܚܪܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܘܦܛܐ ܘܟܬܒܬܐ ܒܘܬ ܐܣܝܘܬܐ ܘܒܘܬ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܗܘܐ ܠܒܪ ܝܢ ܩܡ ܬܪܥܐ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܡܢ ܫܘܪ̈ܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ ܝܢ ܕܝܪ̈ܝܐ. ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܫܡܗ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ، ܝܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܝܢ ܫܥܝܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܪܝܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܟܠܗ ܡܕܟܪܚ ܠܗ، ܒܠܟܐ ܩܠܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ، ܐܢܝ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܫܘܪܝܐ ܒܟܬܒܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܠܦ̈ܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܣܦܪܝܘܬܐ ܕܠܫܢܐ ܕܪܝܐ ܡܫܘܪܝܐ ܝܠܗ ܒܡܬܚܐ ܠܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܠܦܢܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܟ ܗܟܪܝ ܝܢ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܝܢ ܕܐܢܝ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ ܘܓܘܪܓܝܐ ܘܪܘܣܝܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ، ܒܬܪ ܥܡܢ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܠܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܥܪܒܐ، ܐܘܦ ܬܡܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܚܘܦܛ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ ܩܐ ܦܪܣܬܐ ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܘܡܚܝܬܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ ܘܡܪܡܬܐ ܕܫܘܝܘܬܐ ܕܛܘܪܢܘܬܐ. ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ 20، 30 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܒܬܪ ܛܒܥܐ ܦܝܫܠܗ ܪܒܐ ܣܢܝܐ، ܝܢ ܒܬܪ computer، ܝܢ ܚܕ ܪܘܫܐ ܚܫܘ، computer ܙܘܝܠܗ ܒܘܫ ܣܢܝܐ ܦܝܫܠܗ، ܒܘܫ ܦܫܝܛܬܐ ܦܝܫܠܗ ܟܬܒܬܐ ܘܦܪܣܬܐ ܕܟܬܒ̈ܐ، ܘܐܕܝܐ internet ܦܝܫܠܗ ܪܒܐ ܣܢܝܐ، ܩܕ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܒܦܪܣܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕܟܡܐ دقيقة، ܒܡܛܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ ܩܐ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܡܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܩܐ ܪܘܣܝܐ، ܡܢ ܪܘܣܝܐ ܩܐ ܐܬܪܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܓܘ ܠܒܢܢ، ܪܒܐ ܗܘܐ ܠܗ ܣܢܝܐ ܘܦܫܝܛܬܐ، ܘܐܦ ܛܝܡܐ ܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܕܩܪܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܘܙܐ، ܩܕ ܚܕ ܐܙܠ ܡܛܒܥܬܐ، ܛܒܥ ܠܗ ܟܬܒܐ، ܥܒܕ ܠܗ 1000 ܨܚܝ̈ܬܐ، ܐܢ 1000 ܨܚܝ̈ܬܐ ܡܬܒ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܩܐ ܡܬܚܐ ܕܪܒܐ ܫܢ̈ܐ ܗܠ، ܝܥܢܝ، ܡܨܐ ܦܪܣ ܠܗ، ܡܡܛܐ ܠܗ ܩܐ ܩܪܝܢܐ. ܐܕܝܐ، ܝܥܢܝ، ܬܩܢܘܬܐ ܝܢ تكنولوجيا ܚܕܬܐ ܗܝܪܐ ܪܒܐ ܩܐ ܥܡܐ ܕܝܢ، ܕܝܠܗ ܡܚܝܠܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܨܝ̈ܬܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܝܢ ܙܘܙܢ̈ܐ، ܕܐܢܝ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܒܚܠܝܬܐ ܡܐ ܕܝ. ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܓܕܡܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܐܕܝܐ ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܚܝܠܢ ܒܡܚܝܐ ܝܘܚ ܠܛܘܪܢܘܬܐ ܕܐܗܐ ܠܫܢܢ ܕܪܝܐ ܘܣܦܪܝܘܬܢ ܕܪܝܬܐ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܣܒܪܐ ܩܕ ܐܢܝ ܬܪܝ ܟܬܒ̈ܐ ܡܟܡܠܢ ܠܗ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܢ ܚܝܠܐ ܘܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ، ܡܟܡܠܚ ܠܗ ܐܘܦ ܕܘܒܩܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܕܗܘܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܣܦܪܝܘܬܢ ܚܕܬܐ، ܘܒܬ ܟܬܒܚ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ، ܕܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܫܘܦܐ ܓܘ ܣܦܪܝܘܬܢ ܐܘܡܬܢܝܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܐ، ܚܒܪܝ ܝܩܝܪܐ. ܘܗܕܝܐ ܒܬ ܫܡܥܚ ܠܡܠܦܢܐ ܥܒܕܝܫܘܥ ܡܠܟܘ، ܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܕܐܡܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܗܒܠܘܢ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܬܟܙܠܘܢ ܡܩܪܒܢܐ ܕܚܘܪܙܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܚܒܝܒ̈ܐ، ܚܒܝܒ̈ܝܬܢ، ܐܬܝܬܘܢ ܐܬܝܐ، ܐܪ̈ܚܐ، ܫܡܘܥ̈ܐ ܘܡܨܝܘܬ̈ܐ، ܘܡܨܢ ܐܡܪܢ ܐܦܢ ܝܠܦܐ، ܒܪܢܫܐ ܝܠܝܐ، ܐܦܢ ܗܕܐ ܒܝܠܗ ܩܘܡ ܪܒܐ، ܘܐܦܢ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܗܪ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܝܠܦܐ. ܐܝܢܐ ܒܫܪܪܐ ܐܢܐ ܠܝܢ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܠܗ، ܐܡܐ ܛܠܥ ܠܗ ܒܝܘܡܢ̈ܐ، ܘܡܫܡܥܐ، ܘܗܕܝܐ ܗܕܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܗܘܝܠܗ ܠܝ ܦܘܪܣܐ، ܘܗܕ ܠܐ ܒܥܝܢ ܒܫܩܠܢ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܥܕܢܐ ܕܚܘܪܙܐ ܓܘܢܐܝܬ، ܡܢ ܥܕܢܐ ܕܚܒܝܒ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ ܒܫܡܥܝܢ، ܐܝܟܐ ܕܫܡܥܝܢ ܒܕ ܐܬܝ. ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ، ܐܢܐ ܗܘܝܬܝ ܓܘ ܣܦܪܝܘܬܐ ܪܒܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܠܟܣܝܩܘܢ ܘܠܫܢܐ ܘܣܦܪܐ ܘܬܐܪܝܟܐ ܘܫܘܥܝܬܐ ܘܫܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܫܪܒܐ ܪܒܝܬܐ ܙܘܙܢ، ܡܘ ܐܡܪܝܬܘܢ، novel، ܝܥܢܝ رواية. ܬܘܢܝܬܐ. ܬܘܢܝܬܐ ܝܪܝܟܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܫܒܢ ܓܢܝ ܪܒܐ ܚܘܠܢܝ ܦܐܫ ܠܒܐ ܡܢ ܕܗܝ ܗܡܙܡܬܐ. ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܓܢܝ ܡܩܘܪܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܝܥܢܝ شاعر ܐܬܘܪܝܐ. ܗܠ ܕܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܪܒܥܐ ܟܬܒ̈ܐ ܛܒܝܥ̈ܐ، ܟܠܗ ܫܥܪ̈ܐ ܝܠܗ. ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܫܡܗ ܩܘܕܐ ܘܓܘܠܦܢ̈ܐ، ܐܘ ܟܬܒܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܡܫܘܚܬܐ ܕܥܫܩܘܬܐ. ܗܠ ܕܝܐ ܓܘ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܠܝܬ ܚܕ ܡܩܘܪܐ، ܚܕ شاعر ܟܬܝܒܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܝ ܠܗ ܕܝܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܟܬܒܐ ܦܪܝܫܐ، ܒܠܚܘܕ ܩܐ ܡܚܘܙܘܬܐ. ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܘܫܚܬܐ ܒܘܬ ܚܒܝܒܘܬܐ ܘܢܩܒܐ ܘܐܘܪܙܐ ܘܥܫܩܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܟܬܒܐ ܦܪܝܫܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܒܣ ܐܢܢ ܦܪܝܣܐ ܝܠܗ ܝܐ. ܠܐ ܫܩܠܢ ܐܢܐ ܩܘ ܗܠ ܡܢ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܩܘܕܐ ܘܓܘܠܦܢ̈ܐ، ܡܢ ܫܡܗ ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܡܦܪܡܚ ܐܝܬ ܩܘܕܐ ܘܐܝܬ ܓܘܠܦܢ̈ܐ، ܒܫܡܛܝ ܠܗ ܩܘܕܐ ܘܦܪܚܝ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܢܦܫܢܝ̈ܐ ܝܠܗ ܘܪ̈ܓܫܝܬܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܡܫܘܚ ܩܢ ܓܪܒܢ ܩܪܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܠܐܟܘܢ ܟܪܝܘܬܐ، ܠܐ ܫܩܠܢ ܕܐܢܐ ܩܘ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ. ܡܫܘܚܬܐ ܝܠܗ ܥܝܢ̈ܟ، ܥܝܢ̈ܬܟ، ܥܝܢ̈ܟ. ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܠܗ ܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ، ܠܐ ܡܬܠܩܢ ܩܠܐ ܕܐܬܘ̈ܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܡܨܝܬܝܬܘܢ ܠܗ، ܟܠ ܚܒܪܐ ܕܝܠܗ ܓܘܗ ܝܠܗ ܐܬܘܪܝܐ ܘܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ ܟܠܘܟܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܠܗ ܚܒܫܡܝܢ ܐܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܥܬܝܕ. ܒܥܝܢ، ܒܥܝܢ. ܠܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܥܝܢ، ܒܥܝܢ ܝܠܗ. ܒܥܝ، ܒܥܝ ܝܠܗ، ܘܕܠܐ ܒܥܝ ܟܐܦܐ ܝܠܗ. ܐܝ. ܒܥܝܢ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܟ ܡܫܪܬ ܐܝܟ ܚܝܩܪ ܒܪܝܟܐ. ܒܥܝܢ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܟ ܙܘܓܐ ܕܝܘܢ̈ܐ ܡܟܝܟ̈ܐ. ܣܓܕܢ ܠܗܘܢ ܠܥܝܢ̈ܟ ܕܡܩܪܐ ܐܝܟ ܣܦܪ̈ܐ ܦܬܝܚ̈ܐ. ܡܚܘܙܢ ܕܥܝܢ̈ܟ ܐܘܪܚܝ ܠܥܘܡܩܟ ܗܡ ܡܬܝܚ̈ܐ. ܫܝܕܢܢ ܕܥܝܢ̈ܟ ܡܠܝܐ ܢܘܗܪܐ ܪܘܚܢܐ. ܐܢ ܣܓܕܢ ܠܥܝܢ̈ܟ ܢܫܢ ܓܘܗ ܥܘܩܢܐ. ܟܪܡܐ ܝܠܗ ܥܝܢ̈ܟ ܕܥܢܒ̈ܐ ܘܩܘܛܝܦ̈ܐ ܟܘܡ̈ܐ. ܡܝܩܪܢ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܟ ܕܨܡܚܝ ܦܬܝ ܐܝܟ ܟܝܡ̈ܐ. ܟܝܡ̈ܐ، ܟܚܘܐ، ܚܕ ܬܗܪ ܟܚܘܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܩܪܝ ܠܗ ܟܝܡܐ ܬܒܗܘܪܝ ܗܘܐ. ܬܠܦܦ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܟ ܨܪ ܠܝ ܓܘܗ ܐܣܝܪܐ. ܡܢ ܚܡܪܐ ܕܥܝܢ̈ܟ ܒܫܬܢ ܟܣܐ ܫܪܝܪܐ. ܐܢ ܚܠܡܝ ܥܝܢ̈ܟ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܚܙܝ ܚܠܡ̈ܐ ܥܝܢ̈ܟ، ܐܢ ܚܠܡܝ ܥܝܢ̈ܟ، ܒܡܢ ܚܠܡܝ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܢܐ؟ ܐܢܢ ܓܘ ܥܝܢ̈ܟ ܚܠܡܬ ܚܘܒܐ ܫܝܕܢܐ. ܥܠ ܓܫܪܐ ܕܥܝܢ̈ܟ ܡܛܐ ܠܝ ܠܒܝܫܘܬܐ ܕܝܘܡ̈ܐ. ܘܚܙܐ ܠܝ ܓܘ ܥܝܢ̈ܟ ܥܘܠܒ̈ܐ ܚܣܡ̈ܐ ܟܘܡ̈ܐ. ܕܚܣܡܝ ܗܘܘ ܒܥܝܢ̈ܟ ܡܒܘܥܐ ܕܩܐ، ܘܣܦܪܝ ܗܘܘ ܠܥܝܢ̈ܟ ܟܡܫܐ ܘܡܢ ܕܡܥ̈ܐ ܣܦܩܐ. ܒܥܝܢ̈ܟ، ܡܥܝܢ̈ܟ ܢܛܘܪ ܠܥܝܢ̈ܟ. ܡܥܝܢ̈ܟ ܢܛܘܪ ܠܥܝܢ̈ܟ، ܘܡܢ ܥܝܢ̈ܝ ܫܩܘܠ ܠܗ ܒܗܪܐ. ܣܗܪܐ ܝܠܗ ܥܝܢ̈ܟ ܕܠܝܠܝ، ܠܝܠܝ ܕܢܝܣܢ ܚܠܦ ܣܗܪܐ. ܡܥܝܢ̈ܟ ܢܛܘܪ ܠܥܝܢ̈ܟ، ܘܡܢ ܥܝܢ̈ܝ ܫܩܘܠ ܠܗ ܒܗܪܐ. ܣܗܪܐ ܝܠܗ ܥܝܢ̈ܟ ܒܠܝܠܝ ܕܢܝܣܢ ܚܠܦ ܒܗܪܐ. ܐܝ ܡܫܘܚܬܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܕܝܘܢܐ ܕܝܠܗ ܟܠܗ ܥܠ ܡܚܘܙܘܬܐ. ܐܢ ܐܝܬ ܥܕܢܐ ܬܪܬܝ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܟܪ̈ܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܒܬ ܓܪܒܢ ܘܬܡܚܝ ܨܦܝ ܕܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܘ ܝܠܗ ܦܪܩܝ ܠܗ ܡܨܝܬܢ ܨܚܬܘܟܘܢ. ܐܕܝܐ ܗܪ ܫܒܘܩܘܢ ܓܢܝ ܡܨܦܝܐ. ܓܢܝ ܠܐ ܡܨܝܬ ܨܚܬܘܟܘܢ ܕܟܬܘܝܐ. ܦܚܠܬܘܢ. ܡܫܘܚܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܬܪܬܝ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܝܠܗ، ܚܡܪ̈ܐ ܚܪ̈ܝܙܐ. ܚܡܪ̈ܐ ܚܪ̈ܝܙܐ ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܚܡܪ̈ܐ ܚܪ̈ܝܙܐ. ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܦܫܝܛ̈ܐ ܝܡܐ ܒܩܢܐ ܝܢܐ ܝܗܒܢܐ ܒܐܬܘܪܝܐ. ܩܘܠܐ ܝܠܗ ܐܠܝ، ܐܘ ܕܡܫܟܚ ܚܒܪܢ ܚܠܝܐ ܓܘ ܡܘܫܚܬܝ، ܐܠܐ ܝܢܐ ܗܘܐ ܫܡܐ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܝܐ ܠܐ، ܐܝ ܦܝܕܢ ܠܗ ܡܪܚܠܐ. ܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܬ ܢܩܒܐ، ܐܢܬ ܟܠ ܢܩܒܐ. ܠܐ ܟܘܟܒ̈ܐ ܕܬܫܪ̈ܝܐ ܘܠܐ ܣܡܘܩܐ ܕܣܦܘ̈ܬܟ. ܠܐ ܟܘܚܠܐ ܒܢܦܫܐ ܕܨܡܚ ܥܠ ܥܝܢ̈ܬܟ. ܘܠܐ ܨܕܪܟ ܪܡܘܬܐ ܘܪܟܝܟܘܬ ܨܒܥ̈ܬܟ. ܠܐ ܩܝܢܬܐ ܕܨܘ̈ܬܐ، ܐܦ ܠܐ ܒܪܣܡܝ̈ܬܟ، ܡܨܐ ܕܡܚܫܒܝ ܠܝ ܕܐܝܬ ܢܩܒܐ ܐܟܘܬܟ. ܘܐܘ، ܘܐܘ. ܠܐ ܩܘܡܬܐ ܘܪܡܘܬܐ ܘܠܐ ܥܝܢ̈ܐ ܒܫܗܠܘܬܐ. ܒܩܪܝܬܘܢ ܫܗܠܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܠܐ ܩܘܡܬܐ ܘܪܡܘܬܐ ܘܠܐ ܥܝܢ̈ܐ ܒܫܗܠܘܬܐ. ܠܐ ܨܠܡܐ ܘܚܘܪܘܬܐ، ܐܦ ܣܗܪܐ ܒܕܪܘܬܐ. ܠܐ ܨܠܡܐ ܘܚܘܪܘܬܐ، ܐܝܟ ܣܗܪܐ، ܒܩܪܝܬܘܢ ܠܝ، ܐܝܟ ܣܗܪܐ ܘܒܕܪܘܬܐ. ܘܠܐ ܩܢܝܐ ܘܣܦܪܘܬܐ ܘܡܘܫܚܬܐ ܚܠܝܘܬܐ، ܠܐ ܛܢܢܐ ܘܐܢܫܘܬܐ، ܐܦ ܠܐ ܡܟܝܟܘܬܐ، ܡܘܕܒܩܐ ܒܬܠܦܦܚ ܡܛܐ ܠܚܪܫܢܘܬܐ. ܚܒܪ̈ܢܐ ܟܪ̈ܝܐ، ܚܒܪ̈ܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܣܘܟܠܐ ܓܘܪܐ. ܒܣ ܡܢ ܕܐ. ܡܘܕܝ ܙܐ ܩܘܠܝ؟ ܡܢ ܒܝܬܘ ܩܡ ܡܢ ܒܪ. ܐܢܐ ܡܘܫܚܬܐ، ܝܥܢܝ، ܡܬ ܐܝܒܐ، ܝܥܢܝ، ܣܘܟܠܐ ܥܡܘܩܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ، ܡܢ ܚܕ ܚܫܡܝܬܐ، ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܡܛܐ ܐܢܫܐ ܓܪܓ ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܗܠ ܕܦܪܡܝܬܘܢ ܠܗ. ܐܬܝ ܐܚܪܢܐ ܟܬܒܬܐ ܕܫܥܪܐ، ܫܥܪܐ، ܐܢܫܐ ܦܫܝܛܐ ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܣܢܝܐ. ܟܐܦܐ، ܟܐܦܐ. ܟܐܦܐ ܝܠܗ. ܟܐܦܐ، ܟܐܦܐ. ܟܐܦܐ، ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܟܐܦܐ. ܟܐܦܐ ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܟܐܦܐ. ܟܐܦܐ. ܟܐܦܐ ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܟܝܟܐ. ܟܐܦܐ ܕܒܝܢ ܛܘܪܐ ܠܝܡܐ. ܝܡܐ، ܛܘܪܐ. ܒܝܠ ܛܘܪܐ، ܒܝܠ ܝܡܐ ܐܝܬ ܚܕ ܟܐܦܐ. ܘܟܐܦܐ ܡܘ ܫܘܠܗ؟ ܡܘܫܚܬܐ ܟܪܝܬܐ. ܟܐܦܐ ܝܘܢ، ܘܒܘܫ ܟܐܦܝܐ ܡܢ ܟܐܦܐ ܒܩܫܝܘܬܐ. ܟܐܦܐ ܝܘܢ، ܘܒܘܫ ܟܐܦܝܐ ܡܢ ܟܐܦܐ ܒܩܫܝܘܬܐ. ܠܐ ܡܓܢܣܐ ܫܡܥܘܢܝܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ. ܠܐ ܡܓܢܣܐ ܫܡܥܘܢܝܐ ܦܟܝܟܐ ܡܢ ܙܕܘܥܬܐ. ܝܐ ܐܝܒܐ ܩܨܕ. ܕܠܐ ܡܣܘ ܐܬܘܪܝܐ. ܨܡܛܝܐ ܒܚܝܘܬܐ. ܒܘܠܩܢܐ ܠܟܠ ܚܕ ܡܚܝܠܐ. ܣܪܘܠܐ ܠܐܢܫܘܬܐ. ܡܗܕܝܢܐ ܠܟܘܪܐ ܕܠܒܐ. ܕܫܠܦ ܠܚܣܡܘܬܐ. ܘܕܝܠܗ ܚܣܡܐ ܗܘ ܟܘܪܐ ܕܠܒܐ ܝܠܗ. ܛܘܪܐ ܝܘܢ. ܛܘܪܐ ܝܘܢ ܘܒܘܫ ܡܢ ܛܘܪܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܒܪܡܘܬܐ. ܛܘܪܐ ܝܘܢ ܘܒܘܫ ܡܢ ܛܘܪܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܒܪܡܘܬܐ. ܫܗܪܐ ܣܪܛܐ ܠܥܝܒܐ ܡܢ ܚܦܘܬܝܘܬܐ. ܨܠܡܢ ܠܗ ܝܐ ܣܘܠܛܢܐ. ܠܐ ܬܠܓܐ ܕܟܢܘܢܝ̈ܐ ܘܠܐ ܩܪܬܐ ܘܚܘܪܘܬܐ، ܡܨܐ ܕܥܒܕܝ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܘܫܓܫܝ ܠܗܝܡܢܘܬܐ. ܘܐܬܐ، ܐܬܐ ܝܥܢܝ ܒܝܕܟܐ. ܘܐܬܐ ܡܘܥܡܕܬܐ ܒܕܡܐ ܢܝܫܐ ܕܙܟܘܬܐ. ܝܡܐ ܝܘܢ، ܐܡܪܝ ܟܐܦܐ ܘܛܘܪܐ ܘܝܡܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܝܡܐ ܝܘܢ ܘܠܝܬ ܒܝ ܦܚܡܐ ܒܗܪܗܡܬܐ ܘܪܒܘܬܐ. ܝܡܐ ܡܘ ܝܥܒܕ؟ ܝܡܐ ܝܘܢ ܘܠܝܬ ܒܝ ܦܚܡܐ ܒܗܪܗܡܬܐ ܘܪܒܘܬܐ. ܥܡܘܩܐ ܘܨܦܝܐ، ܙܘܕܐ ܠܥܘܡܩܐ ܘܡܝܠܢܘܬܐ. ܡܝܡܐ ܙܕܥ ܡܠܚܐ، ܘܥܡܝ ܝܠܗ ܣܢܝܩܘܬܐ. ܕܟܠ ܐܨܠܝܐ ܘܫܪܝܪܐ، ܥܡ ܩܕܪܐ ܕܒܒܘܬܐ، ܐܢ ܕܒܚ ܠܫܡܐ ܘܦܫܪ ܓܘ ܐܬܘܪܝܘܬܐ. ܐܢ ܕܒܚ ܠܫܡܐ ܘܦܫܪ ܓܘ ܐܬܘܪܝܘܬܐ. ܕܐܬܘ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܓܪܣ ܠܐ ܡܢܟܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ. ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܕܡܐ ܡܠܝܢܬܐ. ܓܪܒܚ ܫܡܥܚ ܚܕܟܡܐ ܙܡܝܪ̈ܝܬܐ ܕܪܘܐ. ܡܡܝܢ ܘܝܐ ܝܠܗ ܡܠܟܐ ܕܙܡܪ̈ܐ ܕܪܘܐ. ܐܝܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܛܠܝܚܐ ܝܢܐ ܒܥܕܢܐ ܒܠܚܐ، ܒܥܕܢܐ ܟܐ ܗܘܚܐ، ܒܥܕܢܐ ܟܐ ܗܘܐ ܘܝܢܐ ܓܢܝܒܬܐ ܒܠܚܐ. ܘܗܕܝܢ ܗܢܝ ܡܪܝܐ، ܓܢܝܬܐ ܓܕܡܐ، ܗܢܝ ܡܪܝܐ. ܕܝܢܐ ܒܠܝ ܘܚܠܘ، ܘܠܝ ܡܦܕܝ ܒܓܢܐ، ܕܝܢܐ ܕܚܙܝ، ܚܙܝܢ ܡܘ ܐܒܪܐ ܘܬܐ، ܘܚܙܝܢ ܡܘ ܐܒܪܐ ܘܬܐ. ܫܡܐ ܒܠܐ ܛܘܪܐ ܟܣܢܝ ܐܝ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܟܡܐ ܕܪܚ ܒܠܐ، ܘܟܡܐ ܕܪܚ ܒܠܐ ܩܘܪܒܐ ܐܝ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܘܗ ܒܠܐ، ܚܐ ܓܪܘ. ܘܓܘܗ ܫܒܝܩܐ ܓܘܪܩܐ ܘܓܘܗ ܡܘ ܩܢܝ، ܘܓܘܗ ܫܒܝܩܐ ܘܓܘܗ ܡܘ ܩܢܝ.